Bueno, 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 suꞌva ra vichin na ndatuꞌun o xaꞌa ña xa na te kuni na kuu na presidente a te xinuu koo tuku na ra suꞌva xa na. Ra iin xiyo ra na ndakiꞌin va xini yo, loꞌo yo kuachi ke a kuachi ni na kan ña kuachi mii yo yo chinduꞌu na kuu na presidente ke a nixa iyo vichin na ndatuꞌun o xaꞌa ña. Suꞌva xa na te kuni na kuu na presidente chi ndakitaꞌan na ra nduku na na yuvi chikaa ndiee xiꞌin na, na xini na iyoo xuꞌun, na kachi o suꞌva ta kuu na empresarios, ta kuu na xachuun xiꞌin máquina, na xachuun xiꞌin ndia ka ña nuu iyoo xuꞌun na kachi o suꞌva. Ña kan ke vichin ra takundiꞌi na kan na xiꞌna ka nuu va nduku na ra te ndiꞌi ra saa xaꞌa na xinuu nuu na ndia ka ñuu vali o sandaꞌvi na o kachi na suꞌva. A sava tu na ra köo na empresario, na iyoo xuꞌun kan chikaa ndiee xiꞌin na ra, te kuaꞌan na ñuu vali ra ndia kua tuꞌun ichi va kaꞌan na xiꞌin na, ni tia vixi taxi na koꞌo na, ni cerveza, ni Ña kan ke ni cubeta, ni tikachi, ndia ni ñaꞌa taxi na ndaꞌa na chi na köo xuꞌun na kan, ña kan ke tuꞌun va kaꞌan na xiꞌin na yuvi kan ra, tu kusii ini na yuvi kan, kindoo ini na tuꞌun kaꞌan na xiꞌin na, saa vi ke chikaa na iin voto xaꞌa na ndaꞌvi takundiꞌi na kachi o suꞌva, chi na köo xuꞌun na kan ra sava na iyoo xuꞌun kan a na viꞌi ka xuꞌun saña tuku ra te ini ña na iyoo xuꞌun chikaa tuku kuu presidente kan ra ndiꞌi ra saa xa na satiaa na nuu na na köo xuꞌun ra ña kan ke na iyoo xuꞌun kan ra sava ra kanata na ñuu ra te kaꞌan na xiꞌin na a taxi kun iin máquina ndaꞌa ndi, taxi kun iin kaa xita ndaꞌa ndi kachi na ra uun chi na ra taxi a ni. Ni köo a ni ñuꞌu iin ña chuun kuni na sa na sakuaꞌnu na ñuu ra. Na yuvi kan ra ndini na xaꞌa tuꞌun ña kiꞌin xini na kan sa na takundiꞌi chi nuu xa niꞌi na iin 500 pesos, 1000 pesos, 2000 pesos, sava ndia 10, 15,000 taxi na, niꞌi na iin sindiki, niꞌi na ndia iin ña vaꞌa ra te ndiꞌi ra, ni na ndatuꞌun va na xiꞌin na niaꞌa kuni na sa na ni ndini vi na xee kan. Ña kan ke na yuvi kan ra te ndiꞌi ra ndakiꞌin na kuaꞌan na nuu na ra köo mii ñaꞌa ke kindoo na savi na xiꞌin na. Ña kan ke ndia chee vali köo xuꞌun xika xiꞌin kan taxi xuꞌun kan ra nii savi ni a ndatuꞌun ndia, nii yuꞌu ni a vaꞌa ndatuꞌun ndia, nii kaxi a tuꞌun ndatuꞌun ndia, chi ndia nii tiempo satiaa vaꞌa vi ndia ndaꞌvi kan. Köo xaꞌa ke chi na yuvi ra xini ni na chi xaꞌa yuꞌu va na chuꞌni na, sava ra itia na ixtoꞌni na nixaa xuꞌun ndikati o chi nii na kuaꞌnu va ñuu chi ndini va xee kan chuꞌni na yuvi ña kan saa kaꞌan na kan. Ña kan ke sava ndia chee vali kan ra tu vali vi ndia xaꞌa ndia nduku ndia kuu ndia presidente ra iin xika ndia saa ni xa kutoo ndia, ni xa yachi kuni kuvi va ndia ra ndia ni tiempo sitiaa ndia ndaꞌa ikan chi köo xuꞌun ndia chi na yuvi ra täan ndukaxin ini na. Saa chi ña kan ra iin xiyo ra suvi. Ña kan ke na yuvi ra tu chaꞌvi un na ra chikaa na voto, tu chaꞌvi un na ra chikaa vi na, saa xa na yuvi, saa kiꞌin xini na yuvi ta kuu ñuu vali ndaꞌvi kan. Na ñuu yo, na taꞌan yo, na veꞌe yo, na amigo yo, na nditaꞌan xiꞌin yo, nixaa xa ndo ndukaxin ini ndo compa, chuꞌun tuni ndo ña takundiꞌi ña güey, ndakiꞌin xini ndo, tu na vaꞌa ndo na kuchuun ra ndatuꞌun ndo xiꞌin na. Te kaꞌan ndo xiꞌin na chi ña chaꞌvi na ndoꞌo ra iyo ñaꞌni ka yaꞌvi kiti nuu na chi te ndiꞌi ra ndia iin ña kuni ndo kuaꞌan ndo nduku ndo nuu ndia te kuu ndia presidente ra köo mii taxi ndia ndaꞌa ndo güey. Sava ndia ra kaꞌan tiee ndia xiꞌin ndo yoo ra 500 taxi ndaꞌa un te nixika yu kaꞌan yu xuꞌun kañu voto xaꞌa yu güey, yoo ra 1000, yoo ra 10,000, yoo ra 20,000, yoo ra máquina taxi ndaꞌa un ra vichin ra kaꞌan ka yu kun chi xa iyoo vaꞌa kun tu kuñu ra vaꞌa chi inka chi ra ndia inka na taꞌan un kaꞌan un xaꞌa xiꞌin ndi na köo xuꞌun ni chaꞌvi, yoo ra xuꞌun va kiꞌin un kachi ndia suꞌva kaꞌan tiee ndia xiꞌin ndo güey. A kukaꞌnu ndo a kuchaꞌni ndo te kachi ndia saa güey, iyo ña ta kuu yuꞌu saa na chindiee xiꞌin iyo ña saa ni xiꞌin ndia ra seen ke chi yuꞌu ra köo xuꞌun kiꞌin yu takundiꞌi ra ke listo koo ndo güey, chi ndatuꞌun ndo xiꞌin na taꞌan ndo na ndukaxin ini na kuëe sa na saa güey, takundiꞌi ra ndia tiempo kuaꞌnu ñuu va chaꞌni kuu ndia. Ña xa ndo saa ra ña kan ke na yuvi ra iin tiaꞌa ndo kiꞌvi ndia chee vali ndatuꞌun tuꞌun savi güey, suꞌva kachi ndia xaꞌa o güey, iin sandiꞌi vaꞌa na xaꞌa o iin ke ndakava vaꞌa nuu na chee o güey, xa vaꞌa ta ke ma loꞌo ta ke siki ra loꞌo che ndixa vaꞌa va güey. Listo koo ndo ma güey. Xa iyoo vaꞌa koo nuu ndia chee o xa ndia kaꞌan ndia xiꞌin xa yoo kiꞌvi ko kachi ndia iin saxinu ni vi xa o güey, takundiꞌi ña ra ndatuꞌun ndo xiꞌin na taꞌan ndo na vii xa na takundiꞌi ra saa ndakava ni ka o güey, na kuaꞌnu ñuu kusii ini o takundiꞌi yo chi ña kan yoo vaxi xaꞌnu, yoo kaꞌvi ta kuu sa. Yoo kaꞌvi ta kuu sava yo, sava yo ra maestro vi kuu yo, sava yo ra yoo ndichi vi ko kachi na suꞌva xaꞌa o sava taꞌan o ra. Tata xikuaꞌa vi kachi loꞌo na saa ra te ndiꞌi ra ña ka ndiee va kuchuun chee xa o güey, Jesús repartió ña ñaꞌa ra ña kuchaꞌan ini o ña kusuchi ini o ña kuakua yo xiꞌin ña takundiꞌi na kundaa ini o güey, Jesús madre, yuꞌu ra tiaꞌni o kuchaꞌan ini te kundaa ini sa chi ndio sa saa xaꞌa o ra. Ña kan ke xa vaꞌa va takundiꞌi ña tu ndixa, tu ndixa ta ke saa ndoꞌo xinaꞌa chi iin xiyo ra yoo ni kaꞌvi vi yo, yoo ni kundaa ini vi yo sava ra. Ña kan ke ni kuchuun ko na kachi o suꞌva ra, vichin ra kuaꞌa ni ndo kaꞌvi, kuaꞌa ni ndo ndikaxin ini, kuaꞌa ni ndo xa kuu maestro, yoo kuu tata xikuaꞌa xika na suꞌva ra, na sa ka o saa na nduni. Na ndoo ndiꞌi va chuun yata kan ñani o, xa ndiꞌi xaꞌa va ikan, takundiꞌi ikan ra na ndoo ndiꞌi va ikan. Vichin ra xa tiempo internet, celular, teléfono, iyo tu ndachi kuvi keꞌe o koꞌo sata inka ña yuuvi vi ke vichin ra köo ka chuun ke chaꞌni ku o, ndaꞌvi ni ku o sa o xiꞌin mii o saa güey, listo koo ndo, cabrón, ni chuun ke kani chuun yata ña sa va. Ko su saa sachuun ku o ra ña kan ke nduku o su nuu ndia ku sandaꞌvi yo kan sandiꞌi xaꞌa ñuu kan ra köo ka chuun xavaꞌa sachuun ndo güey, listo. Sava ndia ra ni su ndia nikaꞌvi kuu ndia ra iin tiee savi ndia tutu ndia, tu nduku ndia proyecto, xika ndia solicitud nuu inka na chee iva siꞌi xini ndia ra. Ndia nduku ta ndia kuu ndia iva siꞌi, nduku ndia kuu ndia xikuaꞌa va chee ndia kua xaꞌa xuꞌun va ndia iyoo ña kan kuchuun ndia. Ña kan kuchuun ndia nixikuu ndia kuu ndia iva siꞌi chi tu ndia ndaa mii ndichi na koo xiꞌin ra, ta kuu ndia kan ndia tutu xini ndia savi ndia ra ndia kuachi kaꞌvi vi kuu loꞌo ndia savi tutu nuu ndia ni su ta kuni ndia savi ndia kan tutu. Ra nii ña tiaa ni ka ndaꞌvi ka iin ña kusuchi ini ña xako ra ndia maestro ndia ndichi kuu sava ndia ra ndia kan ndia sandiꞌi vaꞌa tu xaꞌa ñuu va ña kan ndia nii ka xiyo ke vaꞌa ka vi vichin. Ña chaꞌvi ka ndo na yuvi ñani, ndaꞌvi ni yo chi xuꞌun taxi ndo ra te ndiꞌi ra xinukoo ndo kuu ndo presidente ra ikan kiꞌin ndo cuenta ndakiꞌin ndo xuꞌun kachi ndo suꞌva ra ndia kundiee ndo. Ndia kua ña kita kuachi siki ndo takundiꞌi sava na kuchuun ndo sa comprobar ndo gasto takundiꞌi ña xaꞌa ña vaxi xuꞌun kan kuvaꞌa obra ra kuꞌun yaa ndo veꞌe kàà ndaꞌvi ñani, ña xa ka ndo saa ndaꞌvi yo. Chaꞌvi ndo na yuvi chi sakuni ni ndo na ra te ndiꞌi ra kundiee ka ndo xiꞌin na ra te ndiꞌi ra na xaa ndo kuu ndo presidente ra te ndiꞌi ra ndia ka kiꞌin ni ndo xuꞌun chaꞌa ndakiꞌin ndo xaꞌa kan koo vaꞌa vi ña kan ke ndia kua ña xiniñuꞌu sa ndo ra kutuꞌun ndo tu ndo na chikaa na voto xaꞌa ndo ra chikaa ndo ndiee xiꞌin ñuu ndo ra kuaꞌnu na yuvi tu. Güey, saa sa na nii na taꞌan ndo ra, kundaꞌvi ini ndo na chaꞌvi ndo na güey, kundaꞌvi ini ndo na chikaa ndo ndiee xiꞌin na, saa na chuꞌun xini na sakuiꞌna na yuvi taꞌan na nduku na xuꞌun nuu na takundiꞌi chi ndaꞌvi ni na. Chikaa ndo ndiee xiꞌin na ra ndia iin kivi ndiee na ndo ndiee smart nuu ndo, chikaa na ndiee xiꞌin ndo güey, takundiꞌi. Tu nii ndo ña ndatuꞌun ndo ra video loꞌo chindoo ndo ra na kuni soꞌo na taꞌan o ndaꞌvi ni na sa koo sa ndakitaꞌan o, ndakiꞌin ndo tuꞌun Ndioxi. Órale, pues, paz. Y hasta luego, cuídense mucho. Ya saben, su amiguito, aquí estamos para cualquier cosa y suscríbanse al canal. Denle me gusta, compartan el video con sus amigos para que más se enteren y cambien esta manera.